Zama adamayze ga faala gumo. Waani-waani hala shaytaani bay kambo kaŋ ni ga faala. Sohõ shaytaani, boro yaŋ go no kaŋ a ga bay kaŋ nooru wo day ti sakulla. To, nango din haray no a ga ka d'a i se. Manti nooro no a ga kande ni se bo, a ga ni daŋ day kaŋ ni ga koy ga halaci nooro ceeciyaŋo fonda ra. Boro yaŋ go no kaŋ wayborey do haray no a g'i sakullandi nd'a. Boro yaŋ go no kaŋ a g'i sakullandi nda koytaray baakasinay. Hayey din no, da a na ni wane salabiya bay, koota kaŋ ni sinda gaabi, to, noodin no ni ga faala a se gumo. A ga waasu ka hin boro mo. Wodin a g'a goyandi darandiyaŋ do. A g'a goyandi mo waati kaŋ a ga ba a ma ni doorandi ba ni gaahamo ra. Sohõ ni ga hamburu gondi, ma si ci faakaaray ra ka ne borey se ni ga hamburu gondi. Zama han fooyaŋ shaytaani go ni banda kaŋ go ga ceeci nga ma du ni ga fondo. Hino gondo din kaŋ ni ga hamburu, nga day no a ga bare ga te, nga no a ga ni fitina nd'a. Sohõ ni mana di wayboro yaŋ go no, ni ma ne danfane no nga go ga di, danfana boro kulu si di a. Ka i ban ka bay kaŋ danfane no a ga hamburu. Danfana din day no a ga te a se mo-hay ra, nga no a ga te a se handiri ra, hino kay a ma ba fuuna, me a ma daŋ a se care ra. To, yaadin da no, ba ni wane koota kaŋ ni ga siiri, ma si a deede. Zama han fooyaŋ shaytaani go no kaŋ, manti ba han fo no, waati kulu shaytaani go ni banda, kaŋ go ga darayyaŋ ceeci ni se. To, ma si yadda a ma ni côté faiblo din, ma si yadda a ma bay. Kambo kaŋ haray no ni sinda gaabi din, ma si yadda a ma bay. Zama noodin no a ga ni gongu nd'a. Li anna shaytana la ya'muruhum illa bima yadurru abdanahum. Shaytaani si adamayze yaamar da hay kulu kala day hay kaŋ ga ni gaahamo doorandi. Wa arwahahum, da hay kaŋ ga ni wane fundo doorandi. Zama sohõ borey kulu kaŋ ga ne ngey no go su ka ma kaani, da bora suuyaŋo banda, hino a ma ye ga ka koyne ga te gaabu no ka te jirbi ciine. Boro kaŋ kayna kaŋ a du a kwaana haŋ suuyaŋ hari. Suuyaŋ hari si kay ŋwaari nangu ra, a si kay haŋyaŋ nangu ra, a si kay muraadu fo feeriyaŋ nangu ra. Waati kaŋ a na ni taŋ mo koyne ma ka ga te jirbi kwaw. Waati kaŋ ni tun, ma tun haray koyne, ni sinda hay fo mo kulu. A na ni te haw funo, a na nin da Irkoy gamo sara, a na ni ganji ibaada waati kaŋ borey ga Irkoy Taala gana. Wo se shaytaani waati kulu, hay kaŋ ga ni fundo da ni gaahamo doorandi no a ga ni yaamar nd'a. Was-su'u, da hay kaŋ ga te meeri, wa huwa kullu ma yasu'u an-nafs, hay kulu kaŋ ga te fundi se meeri. Wal fahsha, wa hiya aqbahul af'al. Goyey ra, goy kaŋ ga te goy meero, kaŋ da i ne filaano goyo wo te kaw no. To, ba boro ga a beerandi no, to, kulu ni ga donda. To, wone i ga ne a se fahsha.